राम राम जी, केह् हाल चाल ऐ तुंʼदा सारें दा? मिगी हिक्खी ऐ तुस सारे ठीक ठाक होगो, नरोए होगो, सच्चे साने होगो। अज्ज इक बारी तुंʼदा भ्राऽ परतियै हाजर होई गेआ तुंʼदे समक्ष इक लौह्की हारी सच्ची ते कौड़ी क्हानी लेइयै। कुसै गी शैल लग्गनी ऐ ते कुसै गी माड़ी लग्गनी ऐ ते कुसै मिगी गफ्फे बी कड्ढने न, कुसै मेरा मौजू बी लैना ऐ, पर गल्ल सच्ची ऐ, सुनियै जरूर जाएओ, थुआढ़े सारें दे कम्म आई सकदी ऐ। एह् तुस दिक्खा करदे ओ ना मेरे हत्थ, हत्थै दियां उंगलियां किन्नियां न? 10। इक्कै नेहियां निं हैन, कोई लौह्की, कोई बड्डी, कोई डिंगी, कोई त्रेह्डी, कोई छुट्टी, है ना? जिस बेल्लै माह्नुऐ उप्पर कोई औखी घाटी पेदी होंदी ऐ, जिस बेल्लै माह्नू कोई बड़ी गै मसीबतै बिच्च पेदा होंदा ऐ, केइयें दे भ्राएं, भैनें, सज्जनें, मित्तरें दियें अक्खियें बिच्च अत्थरू बी आई जंदे, रोना शुरू होई जंदा। उस बेल्लै जेल्लै माह्नुएं दी अक्खियें बिच्चा अत्थरू बगा करदे होंदे न, ओह् अत्थरू पूंझदा, इʼयां करियै पूंझदा। उस बेल्लै केह्ड़ी उंगल कम्म औंदी ऐ? एह् आह्ली इक्कै उंगल कम्म औंदी ऐ, सैंटर आह्ली मन्नी लैओ जां कोई बी मन्नी लैओ, इक्कै। जिस बेल्लै उस्सै माह्नुऐ उप्पर कोई खुशी दा दिन होंदा, ध्याड़ा होंदा, खुश होंदा ऐ, उस बेल्लै माह्नू मता गै ज्यादा खुश होइयै ताड़ियां मारना शुरू करी ओड़दा। एह् दस्सै उंगलियां जेह्ड़ियां हैन, किट्ठियां होई जंदियां न ताड़ियां मारने बास्तै। एह् जेह्की में गल्ल ऐ ना, क्हानी ऐ ना, तुसेंगी जेह्कड़ी सनाई ऐ ना, एह् में ना गल्ल उंगलियें दी कीती ऐ, ना में हत्थें दी कीती ऐ, ना में अक्खियें दी कीती ऐ, ना में अत्थरुएं दी कीती ऐ। में गल्ल कीती ऐ, जिस बेल्लै माह्नुऐ उप्पर कोई औखी घाटी पेदी होंदी ना, जां रवा करदा होंदा ऐ ना, जेह्के ओह्दे हिरखी सज्जन होंदे, दोस्त, मित्तर, सरबंधी जेह्के होंदे ना, औखी घाटी उप्पर कोई बिरला गै आनियै खड़ोंदा ऐ। एह् गलांदा ऐ कि "भ्राऽ, दस्स, तुगी केह् गल्ल ऐ, केह् टैंशन ऐ, सनाऽ।" उस बेल्लै उत्थै इक्कै गै माह्नू खड़ोंदा, जेह्दे कन्नै अस अत्थरू पूंझने आं। अत्थरू पूंझने गी इक्कै गै माह्नू औंदा ऐ। दूई चाल्ली अʼऊं गल्ल करां, जिस बेल्लै माह्नुऐ उप्पर कोई खुशी होंदी ऐ, सारे कोल आनियै बेही जंदे, कट्ठे आनियै जुड़ी जंदे, इʼयां करियै जिʼयां अस कोई ताड़ी मारा दे होन्ने आं, दस्सै उंगलियां जेह्ड़ी कट्ठियां होइयां हियां ना, उʼऐ जेह्के पिच्छें जंदे उठी माड़े बेल्लै बिच्च, उʼऐ आनियै कोल खड़ोई जंदे, बेही जंदे। एह् में गल्ल तुसेंगी सनाई ऐ लौह्की हारी। मेरा गलाने दा मतलब एह् ऐ दोस्तो, जिस बी माह्नू, भ्राऽ, भाई, सज्जन, मित्तरै पर कोई औखी घाटी पेदी होऐ ना, सारे ओह्दे कन्नै जुड़ी जाओ, उसी पुच्छो केह् गल्ल ऐ। एह् निं करना ऐ कि पिच्छें निं नस्सना, पिच्छें निं नस्सना, कुसै दी मदद करनी चाहिदी। मिगी पूरी हिक्खी ऐ तुसेंगी तुंʼदे लौह्के भ्राऽ दी ना लौह्की हारी क्हानी शैल लग्गी होग। शैल लग्गी होग ना, अपने लौह्के भ्राऽ दा हौसला जरूर बधाएओ। होर एह् गल्ल गी ना तुस शेयर जरूर करेओ ते साढ़े यूट्यूब चैनल गी सब्सक्राइब करना नेईं भुल्लेओ, फेसबुक पेज गी फालो करना नेईं भुल्लेओ। राम राम।